Sambut na naman. Unak! O, Tang. Nandin ka pa ken, alang gagawan. O, Tang, o, tatagalan ke kasing kanaku, ay, ako, tagal ku ne, ing babing palatan karin. Ay, Tang, mahal mo naman. Yung sanay kang ano, ay. Nga pala, malwa ko sa labat, lininis me itang puntod tamu, malapit ne ing daun niya. Ay, Tang, ano naman kaya pala, o. Sige na, Tang, yaku na magkaikin. Nanung yaku, ala tang utusan aliwa. Balu mu naman mag-side ka, tapos hindi. Ang bayaran ko, pari, kita na ito, ang miyabi. Tang, balu mu naman, Tang, o, masakit ku kayo, o. Ang masay. Mag-basketball ku nandin. Ay, mamyalung ka mu, kaya nang karakal rason na. Tang, ati ko maminang kaya, ano? Ano ka? Kaya tutungayin, eh. Tatakut ku keng sementeryo, Tang. Nanu? O sabi da repisa mu, ika pa ing matapang karela? Nga, kasi ka, Tang, pota damdaman da. Repisa, wala namang yun, eh. Wala namang. Kaya, Tang, o, may sabi lang. O, o, itapin, kailangan mu labanan ka takut, ana, para patunayan mu king sarili mu. Paano mo lagi ing kanta mo lang, makanyan? Meragul pung masalese, eh. Ala kung takut, paano mo ita? Ala na kung mautusan a aliwa, napamayad tamu, ha? Bunitas na kape, pangkape ko. Starbucks ya pa ing kape mu, ne, Tang? Mabisa na, hindi kaya na yun. Makanini namu. Para patunayang matapang ka, usan me i Junjun ampo i Jarbe karin. E la pa mengan reta, tuki mu na la, mangan ka nabala karin. Dinan mu na la mung libreng barbecue. Iba mo, pasap na mo, basta tiyo, tiyo. Sige, Tang. Alam ko na lang. Sa mulo ko, yung anak kaya, ha? Mayang ko. Kita kayo, pera gulmangan. Ay, tao. Ano ba? Idol ka talaga, ika. Alam mo, Dukes. Oo, sorry, Jatapang. Matapang yan. Atin anong trouble kanita? Ay, dana. Linwal ya mu. Ay, dana. Nagpa-picture na la mu kaya. Eh, San? Ay, ba? San? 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 Ikaw, pagin. Oo. Hindi pa kayo matapang. Atsu na i Gani, oh, pa? Pangalusog yung paran, eh, hanggang ngeni, eh. Barbalo mo yan. Pero may mga, ne, ika libre, ne. Wow, ay, ay, ika atin ku pa, ne. Wala ako salamat. Ha? I Tatang pala, o, utus na ku saglit keng sementeryo, nang masakit kung bitis. Pasap sana kekayu. Oo, atin kaming trauma, eh. Tatakut kami, eh. Ba? Par! Ali, matapang naman. Eh, wari ka na, ay. Matapang ne man, eh, Dugs, pa. Ano? Sige, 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 sige. Sige, aku na bala kekayu. Sige, tol. Ing unli rice, sampung sanggip sa inyo. O, okay ne pa yan, eh. Pota niya ing unli rice. Pota, nakuha niyo kung pota maya kapanganan kayu, eh. Wa, thank you, Koy. Thank you. Sige, muna na ku. Ay, bigas siya ka. Isa pa, isa pa. Bigas siya ka, San. Ah, paano na yan? Pagli mo, ako palagari. Pam, pam, pam. Ay, wo, kasya, kasya. Okay? Kung wala ako sa lagari, o kaya chainsaw, eh. Ah, di mo na, di mo na. May aso na, may aso na. San? San? Sabian ku na, ne. Tatakut na ku, ne. Balu mu naman, atin kaming trauma. Ne, Jo? Wo, pare. Ay, wa, kakalingwan. Ing trauma, ing tatakut kaku. Ala kung trauma, trauma. Potang kayabe yu ku, loko ing trauma. Mamu, trauma ya, par. Tatakut na ku, oh. Atin pang sinilip keta, oh. Sige, kinanti ka rin, San. Ako rin. Ito. Yun, yun ito. Yun, yung papansinan to. Sabi ba sisilip na, San? Sige na. Sige na, tara na. Pamaliguan na tanam. Ala na, takut yun. Eh, atsu ta na pala keni, San, eh. Ah, atsu ta na. Pwede po tayo na, oh. Ayan, oh, San. Pamamuna, pamamuna. Aray! Kasi, San? Ali! Ali, San, ali, dito, ali, San. Aray ko. Pag iulala, pag iulala. Muna na ku kasi, muna na ku. Sige, muna na ku. Ganita mo. Kita kasi, oh, aku pa kasi ma mag-diet. Na, balu mu, mag-request ku kang Mayor, palakonan na la ring unli rice keni. Ay, aray. Ay, sana, oh, oh, oh. Ato rin, aray, aray. Pala ko, apal da kaming bitis ku, eh, kasi ating pili, eh. Sorry, San, eh. Uy, sa mga par. Aray, mabadtrip na ku kekayu. Kita ka kasi keni. Par, balu mu, atin mung trauma keni, atin kaming trauma keni. Wa, family tan may. Nanu sabi ku kekayu? Potang kayabe yu ku, loko yo ring trauma yu. Mamu trauma, par, tatakut ku pa mu. Balu yu, balu yu. Ing trauma ing tatakut kaku. Balu lang ing pekamatapang keni. Ati ko pangigit na. Balu mu naman, par. Ako rin. Ito, ano? Mamalagwa ta na, ba po tayo alinis na magbengi, oh. Una ka na kung pangatalote. Eh? Basa. Morning kayo. Ayan na, pare. Nandin ta pa maglakad, eh, tamiro na. Ay, hindi na, pero, oh, ika na, mamalagwa ku, mamalagwa, eh, ta na mu makamotor. Oo. Nandin ta pa kasi maglakad, eh, tamiro na. Uy, ta na mu makapagmotor din. Karga. Mainawa ta pa, siyempre. Par. May na akong malinis sa, ay, linisan tamu. Ah, oo. Mainawa ta pa. Ah, oo. Pagal ku. Pagsiksikan ke ing sarili ku kaya oyni nandin. Ay, ba? Balamu itang taung buri ku, pagsiksikan ke ing sarili ku. Oh. Di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako. Para ka latikot. O, saglit, San, sali kami danum ne. Uy! O, tara, sali kata, sali kata. Yaku mama ku, yaku mama ku, yaku mama ku. Bakit? Bakit? Ay, napipilan yu na ing danum ini. Imi me yan eh. Alike, kaku yan. Kaya ini? Oo. Yaku mama ku, Eh, imi ya yan eh. Imi ya. Ah, danum ya pin, danum ya pin. Yun naman, pare. Mayumu yan eh. Mayumu yan. Matas ku sugar eh. Awa, tana. O, saglit, San, mimi ku mu ne. O, sige, mimi na ka. Awa, sige. San? Kaya ka makadusan, kaya ka manik man tikot. Para mataba na ku na, ha? San? Mapaliguran. Miku pa, miku pa. Ay, ali ka, bawal mimi. Bakit, bakit, bakit? Bawal mimi sabi. Bawal mimi sabi keni. Ninanu na ka man. Wa pala, pota makuha kami na. Anay mu ne, wo. Ah, oo, oo. Gusto ko. Ako, e ka masyadong gagaya ken. Ah, gala-gala. Akit me itang ban mangwang chubby ken. Gusto ka pin, gusto ka pin, gusto ka pin. Ay, na pala yung Jojo. Awa. O, yaku na ne. Ba, kabilis mu, metung ya yatang patak ing imi. Wo? O, sige, par. Bilus ku na nga ne. Yaku na ne. O, lalu me itang mangwang kaiken, ha? Mangwang mataba. Maputi ang banto. Ito yata ang drumming ni Minito. Ay, nga, atsu na ku, atsu na ku. Ay, ay, ay. O, Dugs! Dugs, Dugs, Dugs! Hoy! Nanan yu ken! Ay, Tang, ika pala. Wa, nanung gagawan yu ken? Nandin ko pa patutuk ken. Wa, inutus mu kung maglinis kung puntod. Sabi mu maglinis kung puntod. Sus, kapagal ku, nandin ko pa patutuk ken. Ba? Bakit? E ne man ken makalibing i Apu yu, eh. Balo karin ya. Yu eh. Balo karin ya. Sus ko. Keta ya ing lapida.